Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju gaw nu wa hpunau ni yawng a ntsa hpring tsup nga u ga. Karai Kasang a mungga lam hte ndai zawn hkrum tsup lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Lata kashai shaman chyeju lam hpe aten jahku ngu na hta, kadai n jahten lu ai ngu ai lam hte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Karai yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Ningpawt ninghpang laika daw kaba 12, kaji 2 kaw na 3. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na de we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu, gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Ndai chyum ga gaw, Abram hpe Abraham shatai la ai Karai Kasang Yehowa a ga sadi, Yehowa Karai Kasang a masing rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Abraham ngu ai gaw masha amyu law law a kawa shatai sade ai, ngu ai rai nga ai. Dai Karai Kasang Yehowa a masing n byin mat hkra, Yehowa Karai Kasang a masing hpe hpya sharun kau lu na matu, Satan wa gaw amu galaw sai. Satan wa a amu gaw Karai Kasang a magam amu hpe hpya sharun jahten ai amu rai nga ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang a magam amu hpe Satan wa jahten kau lu a ni? Kadai e jahten kau lu ai n rai. Aten wa gu ai jahtum gaw Yehowa a magam amu chyu sha grin ai, diktup nga ai. Ndai ningpawt ninghpang laika daw kaba 12 hte maren, Yehowa Karai Kasang gaw Abram hpe Abraham shatai na masing kaba gran dat nna, dai masing hpe Abram mung myit hkrum hkap la, madat mara hkam sa ai hte kalang ta, Satan wa a jahten sharun amu gaw Abram a dinghku kaw hpang sai. Satan wa jahten sharun ai amu Abram kaw galaw sai. Dai gaw, nambat langai, Abram gaw amyu kaba n mai tai hkra. Nambat lahkawng, Abram a amying n mai galu kaba hkra. Nambat masum, Abram gaw chyeju daju n mai tai hkra. Nambat mali, Abram a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lam n byin lu hkra. Abram gaw Abraham n mai tai hkra. Abram a mayat maya kanu Sarai a bujat hpe Satan wa jahten kau ya sai. Shinggyim numsha ni a mayat maya mai ai asak ladaw htum hkra, Sarai a bujat si mat sai. Shi a shingra tara hku, masha atsam hku, kara hku mung Abram hta Karai Kasang a masing byin tai wa lu na lam n nga sai. Rai tim, dai Karai Kasang a masing hpe Satan wa jahten kau lu a ni? Ngu ai shaloi, n jahten kau lu nga ai. Karai Kasang gaw shi a masing hpe shingra htung lai hku sha amu galaw ai n re. Satan wa n dep lu ai Karai Kasang Yehowa a lai, chyalai shingra, shingra shingkawt ai mauhpa amu hte shi a masing hpe shabyin dat sai. Mayat maya n mai mat sai asak 90 ning ngu ai ladaw hta, Satan wa e sat kau ya sai Sarai a bujat gaw Yehowa e bai jahkrung ya ai hte, Sarai gaw Sara tai wa sai. Abram gaw Abraham tai wa sai. Yehowa Karai Kasang a masing hte maren Isak ngu ai matu mara nga wa sai. Dai Isak, Yaku a matu mara kaw na Yesu shangai wa sai. Yesu Hkristu a marang e Abraham hpe Karai Kasang jaw tawn da ai ga sadi, gumring gumrat chyeju gaw mungkan masha ni yawng hpang de du mat wa sai. Karai Kasang Yehowa a mungga ga sadi jaw da ai masing hpe kadai e mung jahten kau lu ai n rai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga ga sadi hpe myit mu myit hkut kamsham ai hte, anhte a shawng lam hpe matut sa wa ga. Karai Kasang a mungga ga sadi hpe kadai jahten kau lu ai n rai. Nang ngai a matu, wudang ntsa hta, sai salat hkaw let, Madu Yesu hkungga tai yang, hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngut sai, wudang ntsa hta nang ngut sai. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai matu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si tu hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit sa ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni rawt lu na, amu ngut sai, kam nga ga. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkri yawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai matu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si tu hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit sa ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni